اساں رُلے وی بہوں آئے تے ساڈی قدر وی کائی نہیں۔ لج مگر تلیونا ہویا مرشد، کے کریے، بدلے جی جی دے گوہر جھڑکیونا ہویا۔ اور نویں نت آزمائش دے ویلنے وچ، اسرار خان، نویں نت آزمائش دے ویلنے وچ پھٹی وانگ ولیونا ہویا، گھروں کر کے خرچے سجناں تے ہتھوں چگر سدیونا۔ بہت مہربانی، بہت مہربانی جی، مہربانی قبلہ، بہت مہربانی۔ بھائی وارث حیدری صاحب دی فرمائش ہے۔ ہیلو، موڑ کر لیندے آں، کشا ہور نپا۔ اے ہک سویے بھوئیں تے مڑ ارکا ہی چلیے۔ بہت مہربانی مہاراج صاحب۔ ہک سویے بھوئیں تے مڑ ارکا ہی چلیے، ایہہ کتھوں دا یار وپار اے؟ او چنگی ہوندی اے منگے ہوئے سونے نالوں، ہووے اپنی پتل دی تار اے۔ تے بندے چڑھ گئے کاٹھ دے گھوڑیاں تے، ساری گوہر عقل دی مار اے۔ او کنڈے کہیں دے کڈھن دا کے فائدہ، دتے پیسے ٹپ گیا پار اے۔ تہاڈی زندگی ہووے۔ بہت مہربانی فوجی اسامہ صاحب۔ اور آویں نہ کنڈ تے ہتھ پھروا لائے۔ مہربانی حاجی صاحب۔ اور آویں نہ، آ بابا، اور آویں نہ کنڈ تے ہتھ پھروا لائے۔ کدے سنگت دے گانے گئے نی، کدے گئے نی تکیے بازواں دے، کدے نرم سرہانے گئے نی۔ چلو اسی تاں گوہر کملے ہاسے، کدے سگھڑ سیانے گئے نی۔ او جداں ڈاڈھیاں ڈھاک تے چاڑھ کے سٹیا ای، آ ہوش ٹکانے۔ جی جی، استاد جی، تاڑی یار، تھوڑے جاگن دا ثبوت، مہربانی کریسو۔ اے، میرے وی موڑے وی تاڑی مارو۔ مارو یار، استاداں واسطے تہانوں جگا رہے ہیں، تھوڑا موڈ بندا پیا۔ اساں استاداں رج کے سننا ہے، انشاءاللہ گھنٹہ گھنٹہ سننا ہے۔ بہت بڑے نام ساڈے پنجاب، بلکہ ایشیا دے بہت بڑے نام، مخدوم رب نواز ہاشمی صاحب، مہر ثمر بھروانہ صاحب، مہر اللہ دتہ ندیم نارا صاحب۔ میرے عزیز دی فرمائش ہے کہ اساں، ایہہ ینگ جنریشن دا شعر آئی، انج وی پیار دی چس لئی اے مرشد، چس لئی اے نا پیار دی کدی۔ اساں انج وی پیار دی چس لئی اے، فتح خان، جو دھنگی آپ بیمار ہو ونجنا، ادوں سندیاں گوہر ڈھول میرے، مینوں پچھن تیار ہو ونجنا۔ ارشاد ہونا کہ اوہنوں ویہدیاں ای چون کفایت ہو ونجنی، دل باغ بہار ہو ونجنا۔ او کیہا تاپ تے کیہیاں ڈوگھیاں مکلی، اساں گھوڑے ہار ہو ونجنا۔ بہت مہربانی وارث حیدری صاحب، تشریف فرماؤ۔ اگے تساں دوہڑا سنایا پھلاں دا، مہر ندیم ہوراں دا، انج میرے ای ذہن تے آ گیا ہے کہ آنا پھل اساں وی ہاسے بوٹیاں دے، بے موسم جو کھس گئے آئے۔ مہربانی جی، مہربانی بھائی فوجی صاحب، مہربانی بھائی۔ پھل اساں وی، اظہار، اساں پھل اساں وی ہاسے بوٹیاں دے، بے موسم جو کھس گئے آئے۔ ساتھوں مالیاں دید بھنوا لئی اے، تائیں راہ تے رلدے پئے آئے۔ مہربانی حاجی صاحب۔ ساتھوں مالیاں دید بھنوا لئی اے، تائیں راہ تے رلدے پئے آئے، تے ہر پھل دے اپنے لیکھ ہوندن۔ پھل اساں وی پھلاں جئے آئے، اوئے اج گوہر قبراں جوگے سہی، کدی گل دی زینت رہے آئے۔ بہت مہربانی، مہربانی جی۔ جی بھائی، اصل لانا میں علی شاہ دی۔ جداں کوٹھا تیرا اسر گیا، اداں وسر جی میں حاضر جی۔ قوم توں کوئی وی نہیں ملدا۔ بھاویں کجھ نہ لگدے سوہنی دے، یاسین کمبھار ضرور آئے۔ تو میں وی اک جیویں فٹ کیتا ہے، قبلہ ہاشمی صاحب، کہ ہائے بختا کھریاں سجن ٹکے نہ، کدے اج اعتبار گیا نی، کدے چانج وراگ تے آون جاون، کدے غضب دے پیار گیا نی۔ اور ہاں چڑی دا چمچہ غرض دا بیلی، بھل خدمت گار گیا نی، جداں گوہر کوٹھا اسر گیا، اُداں وسر کمبھار گیا نی۔ مہربانی مبارک صاحب، بہت مہربانی، مہربانی ودے خان۔ بھائی ہوری پئے آہندے نیں موڑ سنا دیو، تہاڈی دل ہے۔ قطری، ایہہ قطری نکی جئی تاڑی مارو لگے تے بعد بوٹا مار ویسی تاڑی انشاءاللہ خدا نے تائیں۔ کہ ہائے بختا کھریاں سجن ٹکے نہ، کدے اج اعتبار گیا نی، کدے چانج وراگ تے آون جاون، کدے غضب دے پیار گیا نی۔ ہاں چڑی دا چمچہ غرض دا بیلی، مہر اسد، بھل خدمت گار گیا نی، جداں گوہر کوٹھا اسر گئے، اُداں وسر کمبھار گیا نی۔ اور ودفا۔